Cawpuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaeq keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq ghaq navluf nuisar-euq luf. Iqnan Miqyaer aryamq biflaf mirnae sarkir par kamq mawf mya arlawq. Ngar yawlaf laf-aer garkawv, ngar yawngeur ngeur garkawv, yakaq nga arlawq, iqnan-aq arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer, Yeqlaqmir yawhuiq tiq yawzaq ngaq-anr boftaq-euq lof-aer, nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevle minav-aer, ngar nawq-anr siqnya ma laer, nawr aqma uqma-euq lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer, ngar nawq-anr tserdov ma laer aer-eu dawq khoerdawq-anr taqngae nyir deuq. Ngar arnav-aer laf-iq khawf Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq baqdanae, iqnan keuvni aqyawf nan-awq yadzaq yadawr yadm yaghaq-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Ngaq-aq, aqcawq nae jaqmyawf myawf-euq gar, aqcawq nae maershuir shuir-euq gar, yawr tawvler nya nya arlawq, yawr tawvler-eu kawr nya ngaq-a arlawq. Maershuir tawvler-eu ghaq nyiq jeq jav arlawq nyir deuq, yawmuiq par narhaq de. Yawqha-euq mawqcawq bawgawq, yawqha ghoer-eu Miqyaer gar mrcawq baqdanae, jancoer-eu baqdanae, nuima taqcoer-eu baqdanae, yawqha lof-aer dur taef-a laer jaqmyawf maqmyawf-eu dur laer noeq-aer nae tawvler-eu tiqjeq. Pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu baqdanae, khoergawr khoerjav nga jer, khoergawr heulof-aer ghae nga jer laer aernar, yawkawr ma tawvler-eu tiqjeq laer nyiq jeq jav-eu mae arlawq. Ngaq daefzir nga taq laer ngeur nar, uqshoe naqba tiq aer baebae lof-aer Miqyaer gar mrzaq deuq cawqcawq baqdanae, yawqha-euq cawq baqdanae, yawqha-anr dur taef-a laer jaqmyawf maqmyawf-eu dur laer noeq nae tawvler-euq tiqjeq mae arlawq. Khoerngae ngar ma meuq-anr Jarlif jawrler ngae jir heulof-aer tiqpov bi aer-euq ma arlawq, saqlaq tiq ghaq nae, nawq-euq miqzaq-anr bae taq caf gaq laer, bala tiqsiq caerpyur tiqbir tiqbir ngar cawba naeq ma nawq miqzaq-anr laer aer-eu mae arlawq, saqlaq tiq ghaq. Ngar jir ngaq miqzaq-anr maqcaf gaq yawf teulof-aer mirnae, nawq miqzaq-anr nawr teu caf gaq nar, nawq miqzaq heugawr noeqtmq noeqtmq-aer, mrmyawf maqpov mawf-eu bawm laer, mrmyawf maqmr nanr-eu bawm laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae ngaq miqzaq-anr maqcaf gaq ni ngar ma meuq-anr Jarlif jawrler le ma arlawq. Ngaq miqzaq-anr bala tiqsiq caerpyur tiqbir tiqbir cawba maeq ta laer noeqtaq nae, nyiq her ngae khof tiq khof khof lawni, mirtiqlaq-anr tiqpav laer, yaqgoq-anr tiqpav laer nuinui nae jawrler-euq ma arlawq. Ngar Jarlif jawr ghaq-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq jir, iqghaq uqdiq dar-ir paw mr-awr, mr deq sar deq-awr, mirtiqlaq-euq meuq jawqjawq-aer, mirtiqlaq kaqyaq jawqjawq-aer jav-eu pu deuq-anr khawf, ir-ir-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-awr, mr deq sar deq-awr, of le ngae-aq, ngaq miqzaq-anr caerpyur tiqbir maqbif lawr ngaq arlawq. Haeq heu nga taq laer ngeur nar, maershuir tawvler-euq, jaqmyawf tawvler-euq laer maqngeur-a arlawq. Yawqha-anr dur taef-a laer jancoer-eu baqdanae tawvler-euq, jancoer nya ngaq-a, yawqha-euq gar mrcawq deuq-anr bae arlawq. Yawqha nuima taqcoer-eu nya arlawq, Miqyaer gar mr yaq mae laer noeqnoeq-aer, yawqha lof-aer dur taef laer jaqmyawf maqmyawf dur laer noeqnoeq-aer arlawq. Ngaq-anr nawr tov maqjanr nya nya arlawq. Khoerlof durni nyiq her nyiq-anr ngar gar meuq-eu bae oeka lef. Khoerngae jir gar mrcawq saqlaq tiq ghaq nae, heulof-aer jaqmyawf bimyawf-awr nae oeka-euq ma arlawq. Saqlaq tiq ghaq jaqmyawf maqmyawf dur laer noeq nae oeka-euq ma arlawq. Oeka-awr nae nymr bala nyiq siq ma bif nae nymr ngaq maqnga arlawq. Nawq-euq zaq sanqbof jawr-eu aqyawf taf ghawq yur ma laer aer-eu mirnae oeka-euq ma arlawq. Khoerngae povjawr-aq sanqbof jawr keuvlar-awr nya-a, ngaq-euq yaq-anr bae taf ghawq maqyur-a arlawq. Or, haeq nuima cawvlar, noeqnae maqdov-a arlawq, sanqbof maqbi jawr nya, pyur maf-anr gar meuq-aer oeka taq, nymr parya ngaq, nymr-aq bala nyiq siq ngaq poeq ngar maf-anr, nyiq siq ma bif caev jir taq, nyiq siq ngaq ghaq nar gar ya caev-ir maqsiq, noeqnae maqdov nya ngaq jir arlawq. Khoerngae povjawr-aq pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma arlawq. Guiqlanq shar ngaejawr-aq heugar, pavnaeq pawjav uqduq tanqnymr yurma tiq hmq-anr jawr-eu saqlaq, nyiq jir yaq nyiq jir yaq-aer ngar jawrgar oe-awr nae irkanr keuv oe-awr nae nymr ngaq taq gar keuv oe-awr, caerpyur laftuv gheu-awr nae caerpyur gheu nae cawba le-awr nae, Kalizaq armur-anr bae aqyawfmaf Kalizaq armur-anr Miqyaer gar mrlar laer kurlar-euq mae arlawq. Kurle-euq mae arlawq, ngar jawrgar oe-awr. Ngaq nae guiqlanq shar-euq shardawq Sanqpaq Miqyaer narhaq nga laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Saqlar taq mae arlawq, Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar ghoe khar maqya pyeuf-eu mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq uqduq tanqnymr yurma-anr saqlaq-anr cawba-eu tiq ghaq maqjawr-aer, heu-aq Miqyaer nae ngaq-anr garma pan-euq tiqjeq nga laer noeq nae, noeqcaev-aer nae ngar uqduq tanqnymr yakanr lafkhoer jawrle-awr nae, smrkhof guiqlanq dawq maeqmaeq-aer Miqyaer gar mr ma arlawq. Manq dawq-awr nae yamr mae arlawq. Smrkhof guiqlanq dawq maeqmaeq-aer gar mr nae, smrkhof jawr ghaq nar, Nmr taer saq bof-awr nae, arlawq, dov-ir-eu sanqbof bof-awr nae, oedov-awr nae, nymr ngaq-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq par mr baebae le ma, arlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerngae nar, ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq par mr baebae-awr, yawqha tsawrjeuq-anr bae mr ma laer aer-awr nae dovle-awr, par mr baebae ngae, gar mrcawq saqlaq tiq ghaq nae parbi myawf ma, arlawq. Ngar Kalizaq armur bae dov-ir-euq-aq, yaeqbawq saerlu-aer nuima paer-awr caerpir caeryawr dov-ir-euq maqngeur, arlawq. Sanqbof yawmuiq paq-aer bof-awr nae teq-awr yawr-euq sanqni, yawsanr khof tsaqni sanqbof bof-awr nae, laftav paw nae jir dov-ir-eu ya mae laer, aqgeu maf aqgeu mur naeq-awr cawqcawq-awr nae gar mr taf-eu ya mae laer aer-eu sanqbof nae ya-awr nae dovle-euq tiq ghaq le nga, arlawq. Tov-aer maqtsaq maqjoe ler ni caerjaq-awr nae caerpir caeryawr nae dov-ir maqngeur, arlawq. Aqkaqzaq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq mr-ir laer aer nae dovle-euq ma, arlawq. Khoerngae povjawr-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq gar heu mrluf ngae, cawq tiq ghaq nae parbi myawf ma, arlawq. Tiqnar, Porsaerlaf mae, arlawq, ngaq jawq-a saqlaq-or laer, nawqli sanqbof jawrgar jiq-eu saerber ngawq laf le-awq laer, arlawq, iqnan jir saerber jiq lar-euq mirnae saerber garkawv ya aer keuv nga, arlawq. Nawqli sanqbof jawrgar jiq-eu saerber ngawq laf le-awq laer aer nga laer, ghaqgar ghawr nae maesar nuibaq ircaev maqnga, arlawq, maesar paw jawr-eu saqlaq mae, arlawq. Ircaev ngae-aq, aqjeq jeq lavpyeuf lavpyeuf-euq maqsiq, arlawq, saerber jir maqya ni ghoflar-euq ma, arlawq. Heu-aq, jaqmyawf myawf laer nmr ngar maqaer, arlawq, maqza-aq, arlawq, saerber ngawq laf le-awq laer aer nga ir-euq saerber maqya ni ghoflar-euq ma, arlawq. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerngae povjawr-aq, ghawqmyanr maqghae tiqpov, maesar bae Kalizaq saqsaqnav mr-eu maeqbawq bawq-eu tiq hmq kur mae, arlawq, maesar bae. Khoerngae povjawr-aq, maeqbawq bawq-eu kur nga laer ir-euq khoer-aq, maeqbawq bawq-eu jawrduq ngaq-anr maqsiq nya-eu baqdanae, ngaq-anr bae saeqkaef nae tawqlaf lar-euq mae, arlawq, maesar lafjmr-anr. Tawqlaf lar-awr nae aqyawf naeq-aer ngar jir nae ir-euq ma. Jir ir ngae jawr-aq, aqyawf ngaq-anr jov-aer nga ngeur nar saqlaq-or laer aer-a. Ni sawrpaeq ngar saeqkaef yawpar nar heumawr nawq-anr bif ma laer aer mae, arlawq, saqlaq khoerghaq, arlawq. Saqlaq mae laer Miqyaer gar mr yaq mirnae jaqmyawf maqmyawf laer noeqtaq mirnae tawvler-eu nya ngaq-anr bae, arlawq, ngaq-anr teumirnae janler-eu nya, arlawq. Heu-aq, ngar janler-eu tiqjeq, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu baqdanae aqcawq-anr aer gar tawvler-eu tiqjeq, arlawq. Miqyaer gar mr yaq deuq nae taef-aer bijanr-euq, arlawq, ghawqmya ya mae-aer jircoer, arlawq. Khoertaef mr-awr ghawqmya jav siq, arlawq. Khoertaf nar, saeqkaef biflaf-euq taqpar-aer, saeqkaef yawpar taqpar-aer, lokhawf-aer myavmawr yawpar maqsiq saqlaq-aer ghaq, arlawq. Nymrkeuv maqya siq, arlawq. Heu-aq, tiq ghaq-aer iqbax maqtaq, arlawq. Yawqjeq navluf-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq luf-eu mae laer, yawqjeq navluf-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bae cawba-eu mae laer, ngaq-anr sheuqghae luf mae laer, ngaq-anr guiqlanq bif luf mae laer, ngaq-anr ngaq-euq daefzir bighanr lar-eu laer Miqyaer janrluf mae laer jan lafkhoer hageuf ma, arlawq. Teumirnae iqnan sarkir kaq-eu gar naq ma, arlawq. Maeqhu paw Sanqpaq Miqyaer binoeq dovlar lof-aer sarkir par kaq taef-a, arlawq. Iqnan yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.